Ghas tu enaka anibo, ani kena pura mihin kuribo, mihin kura pichete aro pani te bhijai na rakhe. Kot jaga te pani bhijai na rakhe, moi etia etu koi dibo. Tate bhijai na rakhibo 1 month nishina, 1 month nishina rakhi kena kot jaga te dikchi ekta te hali kena cholai kena etu mal karne lobo, etu moi dekhai dibo. Etu kun jaga te pakai, etu dikchi aro jui kenaka cholai, etia moi dekhai dibo. Pakai, etu dikchi te pakai na jui chola toh, etu dangor wala duita ke toh, etu dhan laga chamra hi cholai na, dhan laga chamra hi cholai na. Aro etu wala ke bi dhan laga chamra hi cholai. Aro etu la gas tu upor te jabo. Upor te jai kena etu wala dikchi te jabo. Etu dikchi te ja toh aro etu wala dikchi te namibo. Nami kena aro etu wala dikchi te namibo. Nami kena aro kam nathaka pani toh aro iman useless la pani toh yate return hoi jabo dikchi te. Process toh enaka ase. Olop quality bhal wala, chola wala dikchi toh etu ase. Etu bi enaka ase. Yate chola, yate pra jui cholabo aro gorom hoi kena steam, thunga toh etu pipe te jabo. Pipe te ja toh etu dikchi te store hobo. Hoi kena aro through etu pipe pra aro etu dikchi te ahibo. Tahan pra kowa toh best wala quality, sobse bhal wala quality toh yate ahibo koise. Second laga quality yate ahibo koise. Etu wala dikchi te. Aro olop third wala quality toh etu wala dikchi te ahibo koise. Etu toh enaka ase. Cotton hali kena ase bhitor te. Sabo, etu ase. Yate etu cotton te mal kowa toh kam karne lobole la toh etu cotton te bohi jai koise. Aro iman kam nathaka pani toh aro yat etu pipe pra aro jun jaga te pakai etu dikchi te return hoi jabo. Mane circulate hoi thake, ghurai thake na. Etu ase paka dikchi tu. Pani hi yate overflow hoi kena ahe na. Overflow hoi kena pani aha dikhi ase. Etu boga dikha tu etu cotton ase, tate rukhi jabo. Aru besi hoise koile na, olop heat kora ahe karone kopa dia. Hoi, hoi. Jui bisi cholaile mane pani tu olop bisi ahe. Hoi, hoi. Olop slow hole na pani tu ahi jai. Jui olop besi hole. Aru third quality wala tu etu ke ahe. Aru etu tu etia sepa machine tu etu pra etu cotton tu sepi kena etu mal tu loi. Aru pani tu bisi hua tu yate he return hoi jabo etu dikchi ke. Etu pani dikhi ase, etu tu ki nimite? Etu thanda pani pipe para ahise, tanki te ase, tanki para ahi ase. Oh, oh, oh. Aru bhitor te humai ase. Acha, acha. Aru upor te ulai ahi ase. Oh. Thanda thaka karone. Etu tu, etu dikchi tu mane bisi gorom bi nohobo hisab te pani tu mane extra hisab te etu ke bi di ase mane. Etu pani na ahise kole na. Hoi, hoi. Gorom hoi kini joli jabo to sob. Oh, mal tu sob upor te uri jabo na? Uri jabo. Oh, etu nimite mane etu first wala dikchi ke tu pani sob alag normal pani sob bi di ase. Dikchi bi eneka ase. Hoi, hoi, pani sob kini. Dikchi te eneka ase. Kile ki etu bisi heat hoise kole tu mal karne lobole la, saman karne lobole laga tu etu tu beya hoi jai, opor te aru thunga karne uri jabo, aru mal bi beya hoi jabo koise. Etu karne tu etu ke tu pipe para pani alag para bi diye. Etu steam ekla stock kora nohoi kena etu alag pani bi etu thanda hobole ek hisab te etu radiator nisna bi yar nisna na. Etu alag pani humai, alag pani jai ase. Aru etu alag pani tu dui logote alag rasta te jai ase. To bhitor te tu round kuri kena kiba ase neki? Ase, ase, ase. Pani etu thanda pani berabole? Nai, thanda pani tu humai ase, jai ase. Aru tai laga bhitor te extra ase, etu pipe para gas ja tu. Etu mal pani logote etu mix nohoi na? Nai, nai, etu alag ase. Acha, acha. Mane tai alag rasta te ahe, alag rasta te olai jai. Olai jai. Acha, acha, thik ase. Dawai laga tu alag alag rasta ase. Acha, acha. Duita te ek sath mix nohoi. Acha, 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 acha. Eta apni upor te etu uthi sabo. Opor to eneka ase. Sabi. Etu bahar te thaka pani to, etu to thanda koribole diya. Kile ki bisi gorom hole bi tahan kowa to mal bi beya hoi jabo koise aru gorom hoi kena thunga karne sob opor te uthi jabo, hawa logote mix kuri kena sob uthi jabo opor te, akas te. Etu karne etu thanda kuribole pani tu bitor te dise. Aru jun jaga te etu pipe tu round round dikhi ase, tate mal kua tu lobole la jinis tu etu ke he berai ase na. Aru etu pani tu aha rasta bi ase, jua rasta bi ase. Etu bahar te thaka pani tu na, kile ki tai ke ekta hisab te mane gorom tu dibole. Sabi apna khan bi process tu eneka ase, plan tu eneka ase. Jui tu eneka cholai. To, kokai, etu cholai kena tu kiman din cholai kena etu mal karne olabo pare? Kiman din etu khuri tu kiman, eneka kiman din cholabo lage? 15 din. 15 din. Etu pasot he mal uthabo? Nai. 15 din bitor te tinbaar. Ene etu ama khan to jui cholai kene. Hoi. 5 din te ekbar ulai. Hoi, hoi, hoi. 5 days te. Hoi, hoi, hoi. Ekbar ulabo. Hoi, hoi. Aru 15 days te. Hoi, hoi. Ekbar ulabo. Ekbar ulate kiman quarter, mane kiman ml nisna ulabo pare? 1 liter ulai. 1 liter nisna ulai na? 1 liter to half ulai. Hoi, hoi. 1 liter adha. 1 liter adha ulai. Acha, acha, acha. Sob milai kene 15 dinot. Hoi, hoi. Mane etu pani pura 1 liter na. Hoi. Mane 15 days te 1 liter adha hi ulai. 15 days te 1 liter ulabo. 15 days te 1 liter hi ulabo. Acha. 5 days te adha ulabo. Hoi, hoi. Aru last te 15 half ulabo. Hoi, hoi, hoi. 1 liter. 5 days te mane 5 din majote half liter hi ulabo. Half liter ulabo. Acha, acha, acha. Bujise, mal bujise. Quality bhal hoise, olop besi ulai, olop kom ulai. Mal quality bhal hole mal besi ulabo. Mal quality hisab. Mal quality bhal hole mane olop besi ulabo. Adha liter pora bi olop besi ulabo. Aru mal to beya hoise, mane aru kom ulabo pare. Etu limit nai na. Acha, mal acha. Logote kotha ase. Aru etu to ki ki ke mix ki karne kore? Ki jinis te use kore? Shampoo de koi koi jam na, mane ki ki banana ki? Perfume aru dorja, pan, perfume aru sabon. Aru etu duitai khua saman ke bi mix kore koise naki? Pan, chota pan logote bi mix kore koise naki na? Aru Saudi Arab jai, Korea, Dubai jai, tate ki ki banai thake aru scent dami dami aru. Acha, acha, acha. Etu banai thake. Acha, acha, thik ase. Amar yate manu to aru etu laga. Hoi. Huru huru mihi katibo. Hoi, hoi. Thaka tu. Mane yate laga quality tu olop beya wala? Bhal wala. Bhal wala. Bhal ase. Sobse bhal wala etu. Acha. Etu dangor wala te ola laga tu iman bhal nai? Iman bhal nai, beya ase. Oh, oh, thik ase. Mane olop kom dam laga na? Hoi. Olop kom dam laga. Kala wala hat pa uthai kena dekha diyo na. Hoi. Bosta. Churun kar. Etu paka tu eneka mihin kuri kena pakai naki? Etu pipe laga nisina kala ulai na? Hoi, hoi. Tai para ulate time te etu ene ulai jai. Hoi, hoi. Etu bhijai kini rakhe. Hoi, hoi, hoi. Etu upor te de. Aru etu to kiman din bhijai kena rakhe? Etu? Hoi. Etu 10 din, 12 din eneka. Acha. Acha, tate, Ha? Etu tate to ek mohina nisina bhijai kena rakhe koi, aru etu wala to 12 din. Etu majote to ki farak ase? Etu huru ase na? Oh, finishing olop laga cost beshi ase. Oh, main etu tu mal bi olop thaka jat, etu tu thaka jat, ha, mal olop beshi. Color thaka jat. Etu scent bi beshi hoi. Oh, etu wala tu mane mal bi beshi ulai. Beshi ulai. Etu wala tu mane beshi ula nohoi, mane scent tu bhal ulai. Hoi, hoi, hoi. Aru beshi mal bi tu ulai. Bhal quality etu mane ase. Etu huru wala tu, etu huru wala dekchi te pakai mane, etu wala ke? Etu wala ke. Mal tu, dami mal tu beshi yate de. Oh, ho, aru kom dami tu tate de. Acha, acha, acha. Beshi rate thaka mal. Acha, etu acha. Yate de. Mane tate tu olop kuta kuta dangor lage tu, kuta dangor dangor wala hali ase. Etu kom dangor. Yate tu mane olop quality, color bi thaka tu hali kena pakai ase. Pakai ase. Aru etu tu same enekai pipe para etu gas jai kena pani bonibo na? Dekchi tu same to same ase. Hoi, hoi. Khali quality, mal tu quality alag ase. Hoi. Etu eneka pakaise koile tu etu pipe para jabo. Etu pani gas tu ulaise. Gas tu ja tu. Etu pura pani ahi kini na? Ro de. Gas te. Ro. Gas etu pipe pra aha tu yate pra humai ahibo, etu wala dekchi ke. Etu wala dekchi pra aru eneka ahibo mal tu, sabi. Aru yate tu cotton rakhi kena ase. Cotton te mane mal tu sob tate rukhi jabo. Nai, jabo. Niche te bi jabo? Nasa jabo. Mane yate rukhi rukhi tar bhitor te najabo karone eneka dise. Oh. Yate eneka. Last te yate rukhibo? Last te yate rukhibo. Ako etu pani ako etu ke return jabo aru. Ako khurai kena jabo. Running koribo. Running koribo. Oh, oh. Running koribo. Mane pani tu sukibo nalage, pani thakibo lage. Nahale tai mane mal tu etu cotton te rukhi jabo naki? Hoi, mal tu cotton te rukhi jabo. First, hoi, hoi, first tu hoi. Ek number tu first yate tate ahibo, hoi, Hoi, age mane, second te mane ahibo. Ek number mal tu etu dangor wala dekchi te dangor rukhibo. Rukhibo. Dui number tu yate. Dui number yate. Aru kopa te thakibo, etu Aru tini number. Tini number kopa te yate. Thaki jabo. Yate aru pani he jabo, hoi, mal tu najabo. Etu chepi kena ula thaka, hoi, hoi, machine tu ekbar ulabi na. Seitu tate ase. Aru etu cotton tu kot jaga te chepai, etu machine tu moi etiya dekhai diu. Etu cotton tu etu bhitor te hali kena etu tu eneka chita kori kena round kori kori kena chepai kena pani tu etu chenda dekhise, etu chenda para gire. Etu tu main pani, etu mal karone taikhan loi. Tol phale chenda ase, dekhise? Etu. Hoi, hoi. Etu. Bhitor phale sabi, chenda tu eneka ase. Hoi, moi dekhai dim ekbar. Oh, kapra tu eneka halibo na? Kapra tu eneka halibo. Hoi, hoi. Hali kena etu eneke block koribo. Hoi, hoi. Logai kena Hoi, hoi. Olop chepi dibo. Chepi kena etu pani ula tu mane etu tu mal. Etu hoi. Chepi kena ulabo. Hoi. Ei, ahi nalage. Hobo. Seitu nohoi, tel ulai jabo. Tel nai, etu moi heri para ana. Huru para ana ase. Eneka chipabo, chepile ne? Kiman chipabo, iman pani ulabo. Kena pani hoi. Ulabo. Etu gorom hoi kena pani hobo nimite. Oh, tel hobo. Pani. Just ulai dibo. Oh, mane olop norom hoi kena bottle te halibo hisab te. Etiya tu bottle te halibo na, etu tu? Halibo bottle. Filter kori kena halibo na. Mal kua tu etu ase, olop gorom hoi kena etu bottle te halibo karone taikhan etu kori ase dei. Mal kua tu etu ase. Dibo lagisile. Kishor kot gol? Ei loge dibo lagibo. Deri korile nohobo, gorom pani thakote. Kishor! Ro, ro, ro. Etu pani tu phelai dibi, niche jaboloi dibi, uncle. Oh, hobo, hobo, pani, pichot pani beshi hoi jabo na. Hobo. Hobo, pichot hobo. Mane kua girai dibi, Pasot hoise, rakhibi etiya, rakhibi. Hoise tu. Etu girai dim etiya. Oh, etu tu kam nathaka wala na. Eke borabor tanibi. Fotafot di de, aru ekhon thanda hoi jabo. Iman de, ek logot di de. Aru tight pura kora time te mal tu beshi ulai neki? Oh, dei. Aru najabo. Aru najai. Etu para tu perfume bonai na? Hoi. Perfume kisim kisim bonai. Hoi, ghor te, perfume buli nohoi. Sabun ki ki te bi sob milai na? Hoi, shampoo, sabun sob milai diye. Oh, etu tu litre te kiman dam ase? Najane, moi kiman dam ase. 20,000 utha. 20. Etu kapra bi etu dekchi te hali kena bonai neki? Etu kapra tu? Lagibo ako pasot. Etu niche te thaka tu kam nathaka pani na? Upor te olop lal dekha, etu he mal ase na? Oh, etu e ase mal tu. Tahan iman long process ekta koribo, sasi gas katibo aru pani te bhijabo aru pakabo, pakai na aru cotton te filter kori kena ula la mal kua tu etu ase dei. Upor te lal dekha tu aru niche la tu pani ase, etu pelai ase pani tu aru mal tu rakhibo.